सब मित्र बंधु ना के इंदर पटेल को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। आप लोग हुन से बात करिया का म्हारे बहुत दिन हुई गया है और म्हारी भी बहुत दिन से इच्छा थी कि आप लोग हुन से बातचीत करूं, पर कई करूं इनी खेती की व्यस्तता और अपन शिप्रा नयो इलेक्ट्रॉनिक्स को शोरूम, श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स को भव्य शोरूम का निर्माण में लग्यो हो थो, इका लिए आपसे बात करने में विलंब हुई गई। थोड़ो देखनो भी चाहिए थो हूँ कि म्हारा भैया हुन, मित्र हुन, कोई म्हारा वीडियो को इंतजार करे कि नहीं करे। तो अभी बहुत सारा गाँव ना से फोन ना आई रहा है कि भैया कई बात है, कई व्यस्त हो, इतना कई में व्यस्त हो तम कि तमारा वीडियो नहीं आई रहा है, यार एक आधो वीडियो बनाई दो तम। तो हूँ आज से फिर से पुनः या शुरुआत करी रही हूँ। अब जब बात हुई रही है मालवा की न अपनी मालवी भाषा की बात, और आपके भी मालवी भाषा में बहुत मज़ा आवे सुनने में, तो फिर म्हारे मज़ा आवे मालवी भाषा में अपनी बात कहने का अंदर। तो बात की शुरुआत न्या करूँ हूँ कि अपना देवास जिला में पाखेड़ी गांव में म्हारा मामा जी है। म्हारा मामा जी की एक विशेषता या है कि वी कदी भी बनियान हेड़ी ने नी नहावे, हमेशा नहावे तो बनियान में ही नहावे। तो यार, म्हारे मन में एक, जब अपना कई असो होय कि नहीं, कोई आदमी कई स्पेशल काम करे, तो फिर बड़ी जिज्ञासा रही कि यार, यो असो काम क्यों करी रह्यो होगो? तो वे बनियान पेरी के ही नहावे। कदी हमने उनके बिगर बनियान से नहीं देख्या। तो मैंने कियो, "मामा जी, कई बात है यार, तम हमेशा बनियान पेरी न नहाओ, अन आखो जमानो जो है बनियान हेड़ी न नहावे यार मामा जी, यार, असी कई बात है कि तम कई सलमान खान है कई कि तमारी बॉडी को इनके नहीं बतानो चाहो?" तो मामा जी ने कियो कि मत पूछ भाणेज, या जामफल की दास्तां है, जामफल की दास्तां है, जामफल की। तो मैंने कियो, "कई?" तो उनने कियो, "अब तू इतना साल हुई गया पूछते पूछते, तो आज थारे बताई दूँ।" तो मैंने कियो, "हाँ मामा जी, बताई दो भैया।" बात ध्यान से सुनजो, हंसी मजाक की बात है, अन समझने की बात है। असो बहुत सारी जगह हुई जाए, हमारा साथ भी हुई जाए, तुम्हारे साथ भी हुई जाए कि पुराना समय में जब कई है, इंदौर देवास हमारा बुजुर्ग हुन कदी कदी जाता, कई काम से, कई गल्लो अल्लो अनाज अनाज बेचने जाता, या यूं कदी कदी जाता, बाकी बाजारी चीज ना को बहुत कम काम पड़तो थो हमारा। तो हमारा जो है नाना जी राम बा, वी जो है कि देवास मंडी जई रहा था अनाज बेचने का लिए। अब उनने सांझ कुछ की दियो, तो हूँ सवेरे जल्दी, गाड़ी बेल से अनाज बेचने जाता है वी, तो उनने कियो, "जल्दी जावां हूँ, म्हार रोटी वोटी बांध दीजो, और अच्छी मिर्चियाँ इर्चियाँ, प्याज याज, कांदा आंदा सब धर दीजो उनमें।" तो हमारी जो है नानी जी ने सब उनके रोटा पानी करीन धर दिया, जां उनने बैलगाड़ी जोतिया। हमारा मामा साहब और ऐसे ही है कि हूँ भी चलूँ देवास। पेला देवास जाणो, गाड़ी में बैठीन जाणो और कई न कई खाने की चीज मिली जाएगी, इनी बात का लिए बहुत लालायित रहता बच्चा हुन। तो भैया, हमारा मामा जी भी नी मान्या, अन गाड़ी में बैठी गया, रोने मंडी गया। अन गाड़ी जोती दी थी उनने, तो कई रोटी वोटी बढ़वई नी उनने। बा ने सोच्यो, एक दो रोटी खाई लेगो छोरो, अने एक दो हूँ खाई लूँ, आना ही जाएंगे जल्दी। अब भैया साहब वहाँ की जगह गया, मंडी में गाड़ी लगई, अने छोरो ठेठ तक ही घड़ीक में आए, उके तो, घड़ीक में आए, हाथ ऊंचा करे न, असी किलोली करतो करतो जई रह्यो, उके तो देवास जाणो मिली गयो यार, तो उके तो बहुत मजा आया, मतलब, कुल मिलन केणो को। अब वहाँ की जगह अनाज बिकी गयो, तुली गयो, अने बासा पैसा लेने गया, तो उनने सोच्यो कि यार, छोरा को भूख लागी होगी यार, तो उनने की दियो कि छोरा, हूँ आऊँ पैसा लेन, और जो है कि तू ये रोटी खाई लीजे। तो उनने कहा, "हाँ, हाँ, खाई लूँ हूँ, खाई लूँ।" अब बासा पैसा लीन आवे, जब तक हमारा दादा तो भिड़या, तो सगली ज रोटी खाई गया। उनको तो इतनो स्वाद आयो मंडी में कि ना, बाबूजी की सगली ज रोटी खाई गया। अन बाबूजी को कड़कड़ाट भूख लागी, कड़कड़ाट। तो आया जल्दी जल्दी, अन आया न उनके बेल ने पूंछ की दी, तो उनको और ज़्यादा दिमाग खराब। "अर छोरा, रोटी ला रे, रोटी तो जल्दी।" तो छोरा ने कियो, "बा, रोटी तो हूँ खाई गयो।" "तो सगली खाई गयो कई? बची हुई तो ला।" तो कहा, "हाँ, सगली खाई गयो हूँ।" बा का तो काटो तो खून नहीं निकले। "पापी का मुंह, सगली रोटी खाई गयो तू?" तो कहा, "हाँ, सगली रोटी खाई गयो हूँ, बहुत मजा आया बा।" अब बा ने के, "आओ, चल, ठीक है।" जैसे तैसे बा ने मन को मार लियो न कि इन दुष्ट राक्षस सगली रोटी खाई गयो यार। जैसे तैसे बा ने वहाँ सोमवारिया मन इनमें हाट में होता निकलने लग्या, तो बा ने सोच्यो, अब "बा चीज देवाड़ो, बा चीज देवाड़ो।" तो बा ने जामफल की दुकान पर गाड़ी रोकी, अने अच्छा बड़ा बड़ा जामफल, हमारा छोटा मोहल्ले की बाग कान, मेरी नरवल की बाग कान, असा जामफल ना का ठेला ना लग्या वहाँ की जगह, तो उनने दो हेतरा हेतरा बड़ा, हेतरा हेतरा बड़ा जामफल ले लिया। एक छोरो खाई लेगो नी, एक हूँ खाई लूँ, मने मन उनने असो सोच्यो। अब भैया, उनने सोच्यो, "यार, मैडी, अभी जहाँ राजोदा जेल है, मैडी बोले, देवास से बाहर निकली, चले चलांगा ना, मीठा तलाव का आगे, अन वहाँ की जगह जईन अपन ई जामफल एक छोरा के दे दांगा, ने एक अपन।" तो उनने वा थैली छोरा के दी दी, अन चले, अन वी बेल हांके, आई बचावा, गाड़ी ना है, घोड़ा ना है, मोटर ना है, ट्रक ना से, इनसे बचाता बचाता, अन वहाँ मीठा तलाव पार करियो, अन गाड़ी उनने साइड में रोकी दी। अन के, "ला रे छोरा," हाथ लंबो करियो, "एक तू ले ले ने एक म्हार दे दे।" तो के, "बा कई?" तो के, "जामफल लीन दिया नी थारे, एक तू ले ले ने एक म्हार दे दे।" तो छोरो कहे कि, "बा, जामफल तो हूँ खाई गयो।" अरे, तो के, "का रे, एक खाई गयो कि दो ही खाई गयो?" तो के, "बा, हूँ जामफल तो दो ही खाई गयो, घणा मीठा था बा जामफल।" अब भैया, बा की तो सहन शक्ति हुई गई पार। अने चार पांच पिराणी दी दादा के। "पापी का गरु, रोटा भी खाई गयो सगळा, जामफल भी दो ही खाई गयो।" ले, ए तोड़, ए तोड़, ए तोड़। अने एतरी गाळ काढी ने लेज मंडिया वी तो पिराणी फाड़ दी। अन थोड़ा गाड़ी बेल हाँकता जाए, अन वो बेल जरा सो आनाकानी करे ते उने एक पिराणी उने बेल में दे, एक फिर छोरा में दे, एक पिराणी बेल में दे, एक फिर छोरा में दे। आर मारी मारी, आर मारी मारी, पीठ काणी कर दी उनकी। तो जैसे भी है नी, आर का निशान ना मामा जी की पीठ पे अभी तक है, तो उना डर का मारे मामा जी बनियान नहीं हेड़े। तो कदी कदी ऐसी घटना ना हुई जाए है, और बात खाली हास्य व्यंग की थी, और थोड़ी बहुत मैंने इक में लूण मिर्चा लगाई दी होगी कदी, बाकी बात सत्य है। तो सबका एक बार पुनः इंदर पटेल को जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।